Kapu te pa'u, eko te gego, embe te bete. Ya, yo, nggitu ga, manik ko. Yo. Ma aku dia taya, denge ku laku le ite ho'o. Pada mai ite, terkait go'et agu durit, kapu te pa'u, embe te bete, eko te gego. Cala manga ko ya penjelasan latang te ami ya terkait go'et hitu. Yo. Jadi ya, terima kasih ya. Yo. Eme kapu ngasang anak, ite ngasang ama, tombon nggo'o ga. Yo. Yo. Ite ngasang anak bara wa tuka dami ma. Anak, ai peang benta nggebet weki bantang raja dite. Lane weko dite cai. Kapu te lami. Yo. One kapu ho'o, mere weki koe bocel toe ma pas pa'a gami ngasang ma dite. Kapu te pa'u, eko te gego, embe te bete. Tara kapu te pa'un ga. Eme pa'u, toe daha wi. Embe te bete, eme bete, toe dite kole ge. Yo. Eko toe gego, eme gego, toe lemot. Ai tara eko lite ga, kudut toko hia lemot. Pande lemot. Sehingga kapu te pa'u, eko toe gego, embe te bete. Nggitu ya maksud de ya, go'et-go'et situ anak. Cala kut kapu meka ko, ngance kapu meka ce'e kat hitu. Ce'e kat, yang penting meka ngasang anak. Oh. Khusus latang anak, kapu te pa'u, eko te gego, embe te bete. Lalu eme kapu be ngasang ema ga. Oh, iya, iya, iya. Eme nggitu ga, contoh kapu anak rona. Hio bao ga untuk kapu latang. Ngasang anak. Oh, nggitu. Nah, eme cais ngasang. Ata tu'a, ata one main. Ata tu'a. Maupun ata umur koe one main, tapi ya emin ga, neka le umur koen ga tombon hitu. Tombo anak hitu. Eme tombo, koe data tu'a. Yang penting mampu hia, nggitu. Iya, iya, iya. Nah, nggitu ya, latang te kapu ngasang anak. Anak, nah, eme kapu ngasang ema ga. Iya. Yo, ma. Ai peang benta, nggebet weki bantang raja dami ngasang anak dite. Yo. Sangge do ma, tedeng mata koe don se ma. Sampe tamese, oke musi tan. Ai kudut ngo ga cuma ami ngasang anak. Ma, lane ho'o kite ce'e cai bo ga. Yo. Dami ngasang anak. Kapu ma. One kapu ho'o dami ma, mere weki koe bocel. Toe ma pas pa'a gami anak dite. Celum pa'a dami ma. Tuak ma. Celum pa'a dami. Celum pa'a. Ai bo ma lo bo patu hitu. Ngasang go. Celum pa'a dami ma. Tuak. Hitu sa tata cara ya kapu sa, ya. Hitu sih ya, ya, Pak. Landing ga sebelum kapu hitu reweng, ting reweng hitu juga. Manga reis, reis ko ris. Apa te benarnya, Pak? Reis ko ris. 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 Oh, ris. Nah, ris ho'o ga karena adat Manggarai toe lase nga tombo lerun meka. Contoh ne ite bo. Yo. Tetap adat Manggarai hitu ata manga tombo pertama kiat ngara mbaru. Oh. Nah, jadi ya, nggo'o na. Ai hia meka ya, lejong sama beo. Yo. Atau toko rontong mane dae. Tetap manga ris. Toko rontong mane dae. Toko rontong mane dae. Nggitu pe. Nama meka salang. Meka salang, kan? Oh, toko rontong mane dae. Toko rontong mane dae. Jadi ya, maupun meka tombo benelu, yo. Nah, tombo benelu, tetap hitu ya, oke, tombon. Ya, hitu pade dise ma, manga macing, manga lereng, tami se ma. Yo. Meka toko rontong mane dae, ko meka lejong sama beo. Tetap ris hitu pertama. Nah. Maka beda-beda kalau selisu ya, Pak. Beda. Jadi ya, anak. Jadi ya, ho'o tuak daku. Eme manga tombo di, tombo tilu senget nema. Nah, nggitu. Nah, akhir tombo deli kat ga. Hitu cara ya go'et-go'et ris ga. Nah, sehingga ya, oco tombon ga meka hitu ga. Nah. Nah, nggitu. Cala ya, manik ko ga, ris. Ya, beda-beda cala ris ga. Ris meka, ata poli hia bantang musi olon, agu meka ata hia lako salang. Beda cala ris, misalnya, hitu bo, hitu bo ko. Macam hitu bo ko, katanya beda-beda cala ris. Ris hitu ga, ris, Ris ata toe di masuk apa keta hitu di. Toe di masuk tombo da. Nah, contoh eme poli hia bentan lite ga cai di. Cai hia ga. Nah, cengko deh. Sebelumnya benta. Ah. Polling ke fit, polling ke fit sebelumnya. Bantang raja iyo, cai di. Ah, cai. Ris pertama bo ga toe di secara resmi keta. Ata ris padon bo hitu nggo'o ga ya. Anak hitut bo ko. Hitut bo ko. Ah, anak hitut bo ga. Jadi ya hitut bo ko hitu ris khusus ata poli ya ata poli bentan. Poli benta. Ata poli bentan. Oh. Cara mulai ris nga. Anak hitut bo ga. Jadi ya. Beda eme toe poli bentan, eme lejong ne ho'o da anak hio bo ga. Anak mai ce'e hitut bo ko. Nggitu cara ris nggitu ga. Beda. Ai beda, ai toe le bentan, le lejong biasa hia. Ngasang go ris nga. Anak mai ce'e bo ko. Nah, nggitu. Jadi eme poli hia inung kopi ga ya lebih kan tombon ga. Ole ama manga apa tombo nggawe ya anak. Nggitu. Ema toe apa bo, toe ris. Oh, jadi manga ya tombon ga. Nah. Jadi beda sio ma. Beda. Beda. Ris. Meka, meka. Asi kat ata, ata poli bentan. Ata poli bentan. Agu ata toe ma, toe ma bentan, le lejong kat. Iya. Nah, nggitu. Termasuk meka lako salang. Ya. Meka lako salang, boleh. Lewat ata kerang dagang danung su. Iyo, ngance. Nggitu ris na. Nggitu ris. Mai ce'e hitu. Nah, oh, mai ce'e keta bo. Oh. Leso keta bo. Toe ma bae musi olo. Toe ma bae musi olo. Nah, leso sedang nggitu. Ris ase kae ko meka pa'ang eme poli lite rawang ga. Ris pertama ga. Anak hitut bo ko. Hitut bo ko. Kesep ris cara maksudnya resmi. Dulu lari cain keta dulu lari hitut, cain oh. Keta. Lonto. Keta di'a anak. Nggitu. Ai boto keliru, tama. Hitu. Terakhir harus apa namanya? Tegi keta bo ite ya. Keta taya menuju 15, do bokong tu tombo. Iya. Kudut toing agu titong sanggeda ami anak. One hitu tana Manggarai. Oh, hitu. Iya. Oh, baik. Terima kasih. Ya, Pak Kolil. Ya. Apa aku udah pengen